Iwe, ei fansoun a fansoun afanafan seni emon noun Kot chon angang, ren soupetak Alex Kebonio. Nge upwene kan tingor ngenikich meinisin ika wesewesen sipwene amonnata ekiekich me netipach, sipwene mut ngeni Ngun mi Fel epwene chocho ika epwene wisen nemenem non ei fansoun. Itenapen ei afanafan ikenai, a apasa, arapakan epwene no fonu. Arapakan epwene no fonu. Iwe, a ei fansoun ren soupetak Alex. Ach kapasen kinisou ngeni Kot, kapasen mwareiti Kot. Ach kapasen pwapwa. Ach sia pwan fiffitikich ne pin ngeni Kot non ei fansoun. Ach kapasen pwapwan Sapat ngenikich pwan meinisin, ran annim. Ua keran cheki iei time, nge iei a unungat esop me Guam, a engon esop me ren chon Merika. Iwe, an Kot kapas, icho sani me Jordan nge usun mi tori ruu awa. Iwe, upwe sotuni fokkun iotekiei. Upwe sotuni ne ifa, ammochato ekis. Pun chon Merika repwe tongeni fitikich, pwan kich sipwe pwan tongeni pochokun ngeni. Itenapan an Kot kapas ngenikich sipwe niwini, arapakan. Arapakan epwene no fonu. Epwene no fonu. Non ekkewe fansoun, non ekkewe ier nupwen ngang mi chuen chok kan ekis pochokun, nge sia, iwe, ngang chon marasang. Ina kan ai we urumot me non mwichen urumot. Iwe, me Germany non sounfiu, ngang ua pwan fit ne ir chon we, pwan chon marathon runners, aua kan tupweni am we wich. Iwe, i chechemeni kana am rensu, i kana am training against ekkan countryside, neni mi ifa, nukun city, iwe nge mi wesewesen usun nge pwe usun ekkan no, non neset. Iwe, i kan chechemeni pwe aua kan rensu non ekkena neni ina pwe tongeni epwe tori unungat esop awa am sessa. Ewe wich aua kan ma tupunikem non mwichen Iron Man, Iron Women. Seni sa tori, ifa, push up, sit up, me an chon sounfiu kewe mettoch. Iwe i kan chechemeni pwe ina pwe chok ew awa, ika fen 45 minich, nge pecheikwe ra kan poputa ne pupuchor ngeni emon non mokurei. Ma pwata iei me uwosum. Pwata kese kouno, aua wesewesen metek. Iwe fan chommong chienei we, nupwen aua kan, ifa, en sokkun aupwene monu, ika aupwene chipwang ne sa, iwe ina aupwene fen pwan ekis ipwe nge iwe Achocho ngeni, amwittirato pwan ekis. Iwe, pecheikwe me non aean chang ua, met ena amwittirato. Menni na energy kopwe chuen aea, ese chuen wor amwittirato. A metek, kenekeu. Ikkena ekkewe sokkun ifa mongungu non mokurei, pwe a kan wisen ereniei pwe upwe fori nupwen aua kan training fiti fengen me nupwen aua pwan, ani en sa reren non chuna. Iwe, ei mokutukut, mokutukutun, ifa, rensun marasongi kapwan fan wanu, kapwan fan fitu, mi wato metekin pechech, metekin fen pwan non inisich. Epwe tongeni are pwe nengeni usun ach mokutukutun souneng non ekkei fansoun. Chommong osukosuk repwene nikich non ekkei fansoun. Chommong weires repwene torikich. Chommong mettoch mi epwe tongeni epeita ach angangen souneng ika manauen souneng. Iwe fan ekkoch non mokurei ua kan fen pwan anchangei, ma, me namotan ekkei mettoch ua achocho ngeni. Iwe, met iwe kan ifa, nei we chon training a kan ereniei ren am practice ika am training ika era, upwe nennenong. Upwe nennenong. Ina usun porausen, ifa, eu ekkei safei ua kan safei ani ngeni ai nipwakingaw non ai sa. Iwe, upwe tingor sipwene ewe iotek, pun sipwe tonong non nouch ei poraus nge epwe fatafatoch met Kot epwe mochen epwe ngenikich non ei fansoun. Sia iotek. Samach Kot, kinisou. Tingor kose mochen kopwe ngenikich ngunumwe, ngenikich ach nipwakoch pwe sipwe tongeni afou met en ka mochen pwe aramas repwe rong. Pwan ngenikich ngunumwe pwe sipwe pochokun ne ausening ngeni anom. Kose mochen kopwe apaei nukun sokurun om we irapenges. Kinisou Kot ren om rongorong, ren om ponueni ach iotek, non iten ach Samon Jises Kraist, amen. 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 Iwe, nouch ei an Kot ei kapas ngenikich ikenai, eu kapasen anukunuk, ika kapasen, ifa, apochokun, kapasen aninnisich non ekkei fansoun. Sia sinei pwe a fansoun nesopun an Kot kokkot, iwe chommong, an Setan angang a napeno, a pochokuneno. Iwe non ekkei fansoun mecheres ach sipwene fen pwan kuf ika mochen fangeta pokiten an Setan angang. Iwe, ina pwata ua mochen wato, ika ina pwata Kot a wato ei kapas non nenukei ai upwe wato nefinach pun sipwe aea fengen, sipwe safei ani ngeni ach osupwang, apochokuna ngeni manauen ach souneng non ekkei fansoun. Iwe mochen upwe poraus ngenikich won, ifa, unungat mettoch. Unungat mettoch upwe cheni pwe share ngenikich won ren kinikinin ach sipwe apochokuna non manauach. Iwe, ekkei unungat mettoch, ikkei won ei pwor sipwe nennenong. Ika sipwe nennenong mwirin sa nenneta, nennefetan, mwirin sa nenneta. Nennenong, nennefetan, nenneta. Iwe, akkaewin ach sipwe nennenong, sipwe nennenong non pwisin manauach. Sipwe sinei ukukun watten ach nipwakingaw ika ese wor Jises non manauach. Usun met Imenson a fata non nouch Sabbath school. Iwe, oruan sipwe pwan nennenong, sipwe nennenong non en Puk Pin. Pwe sipwe nuku pwe Jises me Puk Pin ir eu chok. Ese wor kono fesenir. Iwe, aewin, ifa, wokisin, ipuchet sipwe tonong non me non en Puk Pin. Masouen an Jises iotek ngeni Kot Sam. A nom non puken John, sopun 17. Jises a iotek ngeni Kot Sam non ukukun unungat kinikin. Aewin kinikin, a tingor aninnisin won pwisin inisin. Mwirin a tingor aninnisin noun kewe chon kaeo. Iwe saingon a tingor aninnisin en me ngang, ekkei sipwe nuku anon noun en Paipen non ekkei ran. Iwe, an Jises kapas a era, kepwe epinir non ewe mi ennet. Mwirin a era, Om kapas ina ewe ennet. Anon Jises ngeni Kot Sam. Mwirin non John sopun 14, i a pwan erenir noun kewe chon kaeo, a era, Ngang ewe an. Ngang ewe ennet o ewe manau. Non an iotek ngeni Kot Sam, Jises a era pwe anon Kot ina ewe ennet. Non an fos ngeni noun chon kaeo a era, Ngang ewe ennet. Iwe, non aewin sopun non puken John, John a fata ngenikich pun mwen an Kot fori fonufan ewe kapas a fen nonnom, ewe kapas a nom ren Kot, a pwan i Kot. Non nouch Paipen en Chuuk era, echiakuni, era a usun Kot. Nge non en wesetan kapasen Greek era nounou ne makkei puk, era pwe a pwan i Kot. Iwe sia sinei non wokisin 14, pun ewe kapas ina i Jises a uputiw, winiti aramas, a nonnom nefinach. Kinisou, mwareiti Kot ren ei kapas. Puken Pwarata sopun 19 a fata ngenikich non wokisin 13, nge ua cheni pwe pakuto anea 12 pwe epwe afatafata iochu ei poraus sipwe weweiti fichi. Mesan kana ra usun chok ngetengetin ekkei, a poraus fan iten Jises. Nge a mwaramwar chommong mwaramwar won mokuran. A wor eu it a mak won inisin, esap wor emon a sinei pwe i chok. Ifa ewe a ufouf, a momono non cha ika uren cha, itan ewe Kapasen Kot. Ai nuku ese wor, ifa, ese wor eu neni me non en pukepin epwe afatafatochu ekkei mettoch ika ei kapas usun ekkei fitu neni sia tonong non ei fansoun. Iwe, sipwe nennenong non netipach, sipwe sinei usun ach nipwakingau, mwirin sia nennenong non en pukepin, pun sipwe nuku, sipwe kuna, sipwe sinei pun en pukepin si komoch non pouch me Jises Kraist nonnochok. Ese wor pworaus fesen ir. Neman ina pwata puken Hebrew ika Paulus non Hebrew a erenikich pun en puk mi manau, mi pochokun. Iwe oruan kinikinin ach sipwe nennenong non en pukepin, sipwe nennenong pun sipwe apwapwai Kot. Chechemeni, ekkei fansoun nesopun fonufan ika nesopun om fonufan epwe ne weires ach sipwe apwapwai Kot ika Ngun mi Pin ese nom rech, ika sise, ifa, mut ngeni Ngun mi Pin epwe nom rech. Oruan Timoti a erenikich, kepwe kaeo ngeni pukepin pwe kepwe apwapwai Kot, pwe kopwe emon chon angang ese sawasini an Kot angang. Iwe, kepwe kaeo ngeni pun kepwe afanafana an Kot kapas usun usun an pukepin afanafana an Kot ei kapas mi ennet ika mi pung. Oh, thank you. Thank you so much. Ua kan chemeni, me mwen aisamo pachenong non Kraist, ika aisamo kuna ei ennet mi kan wor fansoun nupwen aua kan sukun nupwen aipwene, ifa, rofengen pwe aipwene lunch ika dinner. Iwe aramas repwe tongeni repwe ereniei, kepwe ne mo ioteki ach ei mettoch. Iwe ua kan chemeni fan chommong upwe chok pasini ewe mettoch. Pwata aten ese fen ioteki nge i chon angangen fori an Kot angang. Iwe ita usun nge upwe pwan sawasini ai upwe komoch pukepin non public. Iwe Kot erenikich sipwe suki ei mettoch, sipwe nennenong non, pun sipwe apwapwai Kot. Sipwe apwapwai Kot, iwe sisap pwan sawasini an Kot angang. Nge akkaewin, epwe fatafatoch ach share ika ach afanafana ei poraus. Chommong namanam non fonufan non ei fansoun. Non ina epwe ewe wik a no ika ewe akkom, u cheki won internet ika fitu namanam non fonufan. Iwe iei sa sopwoseni 40,000 namanam non fonufan. Kich chok chon Kristian, Protestant, Katolik, ese pwan pachenong ekkan ekkoch. Kich chok Kristian, ekkei si era kich Kristian. 40,000. Pwata epwe ina? Iwe ien wewenen sia tori ika sopwoseni 40,000 pokiten sise afanafana anon Kot usun met pukepin a afanafana. Nupwen ua kuna ew wokisin, iwe upwe chok tongeni eti ewe wokisin iwe a sefan. Iwe ua tongeni fori ai namanam. Nge me non puken Aisea, sipwe weien wokisin, sia pwan weien an wokisin, sia pwan eto ngeien wokisin, sia ochufengeni, iwe sia chosani met anon Kot ngenikich ren ekkei wokisin. Ina popun Kot e mochen pwe sipwe chosani fichi an kapas me non noun ei pukepin, pun sipwe apwapwai netipan. Paulus a era, iwe ewe Koten kinamwe epwe atufichi ngenikemi ren mettoch meinisin mi murinno, pwe oupwe fori netipan. Epwe fori non kich ren Jises Kraist minne i epwe pwapwa ren. Kraist epwe ning tori feinfeino chok. Amen. Non Filipian, Paulus a pwan erenikich, pun Kot ewe angang non ami a efisata ami mochen me ami oupwe tufichin apwonueta netipan. Iwe ina pwata met ekkei kich sia mochen non ekkei fansoun, iwe si mochen pokiten Kot e wanong ena mochen non en me ngang, a pwan wanong ena tufich pun sipwe tongeni ani ekkei mokutukut. Ai unungatin kinikinin ach sipwe nennenong non ei pukepin pun sipwe attona Jises, iwe sia tongeni sipwe winiti nikinikin Jises. Fosun Merika era, by beholding, we become. Nupwen emon semirit epwe mamarita me non eu imw, mama me papa re chok kukkun supwa, iwe met ewe semirit e kukkuna iteiten fansoun, ina met ewe semirit epwe winiti. Ika ewe semirit epwe mamarita me non eu imw, papa e chok tottot iteiten fansoun, iwe ina met ewe semirit epwe pwan winiti, emon chon tot. Nge kich en me ngang Kot a mochen sipwe nennenong non noun en puk, pun sipwe akkatona Jises iteitan, pun kich sipwe tongeni winiti nikinikin Jises. Aruan Korint, sopun unungat. A apasa, ngenikich meinisin ese chuen pwonupwon won mesach, pokiten sia etiwanong Kraist non manauach. Iwe non ach sia nennengeni ningen ach Samon, iwe sia pwan ningeno ren. Ei ning ren ningen ach Samon a awinikich seni eu kinikinin ning tori eu kinikinin ning, pwan tori pwan eu kinikinin ning. Fetan tori ach sipwe ningeno usun chok ningen Kot. Ei mokutukut, mokutukutun ningeno usun chok ningen Kot a feito seni chok ach Samon, i ewe Ngun mi Fel. Iwe, oruan ika aunungatin wewen ach sipwe nennenong non ei pukepin pun sipwe winiti nikinikin Kot. Kolose sopun unungat, iwe oua pwinitanong ewe manau mi fo, ewe a chok soposop an akasefeno pokiten oua chok kekkaeo ngeni anon Kot, atewe a sefo sefani kemino. Paulus a era non ei wokisin pun sia manaueni ei manau mi fo non Kraist pokiten sia chok akkatona ika nennengeni Jises me non ei pukepin. Mwareiti Kot ren pwisin anon me non noun kei nein ei pukepin. Rom sopun 12, ousap appiru popun fonufan, nge oupwe mut ngeni Kot pwe epwe awenikemi no o asefona usun netipemi, unusen netipemi. Mwirin oupwe tongeni sinei netipen Kot ren met mi murinno me unusoch, pwan met mi apwapwai netipani, non netipan, ika apwapwai. Mwirin ach sipwe nennenong non ei pukepin, fokkun namot ach sipwe nennefetan. Aewin wewen ach sipwe nennefetan pun sipwe sineni pun ese chiwen wor met ururun nge epwe amochukich won ei fonufan. Ese wor pisekich non ei fonufan. Aewin Korint anon pwan, aramas resap mo kuna ika rongorong, resap mo pwan ekieki non netiper ekkewe mettoch Kot a amonnata fan iter chokkewe mi tongei. Paulus era sisamo nge tongeni sipwe ekieki met ekkei sia kan uri won fonufan sia kan era mi wesewesen ning, mi amwarar, ese mo nge akkar. Petrus a erenikich sipwe feiochuni och feioch esap marono, esap tikipun, esap pwan aionon, a iseis non nang fan asengesimi. Ese wor kakiros epwe eni, ese wor parang epwe tongeni tori, ese wor chon sona repwe tongeni angei. Ikkei ekkei mettoch sisamo tongeni ach sipwe angei non mokurach met Kot a anomu fan itach. Oruan wewen ach sipwe nennefetan pun sipwe sineni pwe mettoch meinisin ra fis usun oesini non pukepin a affata. Iwe, sia oua chechemeni usun anon Kot ngenikich non Matu 24. Matu 24 a affata ngenikich pun, ifa, a affata ngenikich pun nupwen epwe wor kapasen maun, ika epwe kutukutun maun, ika epwe wor ewe earthquake, ika noter, nengita, epwe wor koum fengen non famini ika fiu fengen, epwe wor COVID-19 ika AIDS, SARS. Ekkei mettoch meinisin, ikkei an Kot ourour ngenikich ach sipwe sineni, a ifa tikin fonufan me won an Kot we timeline. A pwan erenikich pun ewe saingon mettoch epwe fis me mwen an epwe niwin, noun ei pukepin epwe chouiti unusen fonufan. Iwe, ifa, ekkena mettoch a ukkomoch non poumi, iwe ir meinisin napengeni unusen ekkan fonu ika countries, a wesewesen chommong ei mettoch smartphone. Won fonu we inan mo Northwest, ewe e chok arap ngeni ren Pwonowat, ra wesewesen chok pwan tiki, iwe mettoch meinisin a pwan morotiw nepwinun Pwonowat seni non smartphone. Iwe sisap tongeni sipwe ifa sinei usun met an smartphone angang. Nge chommong, chommong, ifa, wokisin Paipen ua kuna won Facebook. Chommong, chommong website ren pekin afanafana kapasen Kot ua kuna won internet. Iwe ekkei meinisin mettoch epwene tongeni mecheres an epwe tori fonufan. Iwe wewen nge an Kot niwin, ese pwan chiwen wor met epwe amochu. Pun noun ei pukepin naman epwene foni chouiti fonufan. Ina pwata sipwe nennefetan. Pun sipwe sineni, pun non ach sipwe sineni ekkei wor seni epwe fis me unukuch, iwe netipach epwe pwan pochokun. Ach nukunuk epwe pwan pochokun. Non ekkewe chok ier, u mot non imwen kapung me Weno. Ruemon pwipwi ra wesewesen kapung fengen won fonu. Iwe, non ena fansoun ua kan pwisin ekieki pwe a torikich masouen non Paipen. Ina me mwen ai ua, upwe tori kuwan pwe upwe pwisin anneani ei Paipen. Pwan inisi. Oruan Peter, sopun ru. Nge mi pwan wor soufos chofona me nein ekkewe aramas me nom. Pwan ina chok usun epwe pwan wor chon afanafan chofona neimi. Anon Petrus, e poraus ren ewe fansoun ir re manau non, ir re nonnom non. Era pwe a wor, mi pwan wor soufos chofona non ekkewe fansoun. Iwe a pwan era, epwe pwan wor soufos chofona non ekkei fansoun. Iwe ekkei mettoch meinisin sia kuna usun ar ra aramaseno, pun chommong soufos chofona ra ita me non mwichefen. Iwe ekkei o esini epwe tongeni apochokuna ach ekiek. Aunungatin wewe ach sipwe nennefetan pwe sipwe sinenir ekkewe ra monneta ngeni ar repwe mochen kaeo ngeni kapasen Kot usun met ami oua sineni won Facebook. Iwe sipwe invite-ini ir reto ika sipwe nuku ir reto aron pechen Jises pwe repwe etto kaeo seni pwisin Jises. Ei ngingin kapas aron pechen Jises epwe pwarata pun Jises i sense, nge ekkewe ra mot aron pechen ikkena noun chon sukun. Usun met sia kan fori nupwen, ifa, sia tori nouch we children's story, sia mot, iwe ekkan semirit ra etto mot aron pechech. Ina usun ei kapas me non Puk Pin, nupwen sipwe invite-ini emon epwe etto ren pechen Jises, wewen nge epwe etto pwisin sukun seni Jises. Esap sukun seni i menson, esap sukun seni ichio, nge epwe pwisin sukun seni Jises. Matu, sia chechemeni ei wokisin: Oupwe feino o namanita epwe ra osukun na ika met. O, osounengano chon ekkewe mwu meinisin, oupwe papataisir ngeni iten ewe Sam, ewe Nau, me ewe Ngunupin. Iwe, iei usun ach sipwe nennefetan pun sipwe sineni, sipwe tongeni invite-ini, sipwe tongeni panato en aramas an epwe etto me mot ren pechen Jises. Pwarata 22, a era, iwe Ngun mi Fel me ewe fefin, ewe fin epwe pupunu sefo ra apasa, etto. Ir meinisin mi rongorong ekkewe kapas, ekkei kapas repwe apasa, etto. Iwe io mi kaka epwe etto. Nge io a mochen epwe unumi ewe konukun manau, nge esap moni, epwe etto. Mwichepin me Ngunupin repwe invite-enuk kopwe etto. Iwe nupwen ka etto, ka sukun, ka etiwanong Jises non manauom, iwe mwirin epwe ina om fansoun kopwe ne kun ngeni aramas ika kun ngeni om famini mwirin ka era eto. Wisach, ach angang, sipwe nennefetan pun sipwe sineni, sipwe tongeni invite-ini ekkewe ra monneta pwe repwe eto ren Jises. Aunungatin ach sipwe, mwirin ach sipwe nennefetan, mwirin ach sipwe invite pwich me fefinach souneng, iwe sipwe nenneta pun sipwe asuku wareton Jises usun ekkewe mwan tipachem seni eu tiw. Ika use nenneta, wewen usap tongeni kuna mettochun asan. Wewen nge use pwan ekieki mettochun asan. Wewen nge use pwan asuku mettochun asan. Pwe nupwen ua chok nennetiw, iwe iei ai focus. Ua chok angang ngeni mettoch met mi nom fan, ua chok ekieki met mettoch met mi nom fan, iwe use tongeni ua sineni. Porausen ekkewe mwan mi tipachem, ekkewe chon eu tiw, a nom non Matu sopun 2. Nupwen oua chechemeni nupwen ra tori Jerusalem, iwe re fetaniti ewe king. Pokiten ir ra ekieki pwe ewe king, porausen an Jises uputiw epwe nom ren ewe king. Pwata? Pokiten e nom non oesini. Iwe met mi auchea, e nom non oesini, met mi nom non oesini epwe nom ren ewe king. Iwe sia chechemeni nupwen ra eis, ese wor esinei ei poraus. Pwata? Pun re chok nennetiw. Rese nenneta, rese asuku ewe Chon Amanau an epwe eto first time. En me ngang sipwe osukosuk pun sipwe monneta. Sipwe osukosuk pwe ach focus epwe nom asan nge esap nom fan. Oruan ach, oruan wewe ach sipwe nenneta pwe sipwe chok usun ekkewe chon masan sip. Ra fokkun tekison, iwe ra pwan fokkun anneasochis. Non porausen an Jises war akkaewin, ikkei ekkei ru kinikinin aramas ra monneta ngeni Jises. Ekkewe chon akkotona sain ika met pisekin pwarata pwe epwe wareto, me ekkewe ra tipetekison, ekkewe ra pwan anneasochis. Iwe, oua pwan chechemeni nupwen ekkewe chon nang ra eto, ra porausa porausen an Jises a uputiw ngeni ir ekkewe chon masen sip. Wokisin 15 me non puken Nuk sopun 2 a erenikich, nge nupwen ekkewe chon nang ra feino senir o feita nang, ekkewe chon mas ra kapas fengen nefiner, Ousipwe feino Petneem o nengeni ei mettoch a fisita. Ewe Samon a sinei ngenikich usun, nupwen chok ekkewe chon nang ra mokut, iwe ir ra pwan mokut. Rese pwan witiwit. Epwe pwan ina usun ach mokutukut kich noun Kot aramas. Sipwe rong, iwe sa mwittir ponueni. Non wokisin 17 a erenikich wesin ar kuna ewe monukon, ra esinei fetanei ewe poraus ra rong usun ewe monukon. Re chok kuna ewe monukon, mwirin ra esinei fetanei. Noun Kot aramas, sipwe pwan ina usun nupwen sia kuna Jises, iwe sipwe pwan esinei fetanei. Sap witiwit pun pwich fefinach repwe monneta. Usun en me ngang sia pwan monneta. Saingon wewen ach sipwe nenneta asan. Pun sipwe pochokun. Epwe wor, sipwe pwora, tipepwora, o epwe wor ach epinukunukoch. Sipwe chechemeni, non ekkei fansoun, Setan a pochokunano an angang. Iwe, chommong neich, sipwene weires non ach manauen souneng. Sipwene kitipepe non ach manauen souneng. Sipwene metek non ach manauen souneng. Ina pwata sipwe nenneta. Hebrew sopwun 12, nouch we wokisin era, o sipwe chok akkatona Jises, ewe a ngenikich ach nukunuk seni ne poputan tori nesoponon. Ate a chok akkatona ewe pwapwa unumwan, ese chuen afanni ewe irapenges. Ese pwan chuen afanni itan ngawan an epwe mano won ewe irapenges. Iwe iei a matiw peniemwanin an Kot we nenien moten king. Sipwe nenneta pun sipwe usun Jises. Jises nupwen a sinneni pwe epwene eriafou ika repwene wichi non ewe pwinin tori ewe soran Friday. A pwan sinneni pwe epwene mwarei ewe irapenges tori ewe chuk won ewe Friday. Meten Paulus a erenikich ese ateneki. Ese pwan ekieki. Pwata ese ekieki? Pun e chok focus, ika e chok akkatona ewe pwapwa en nom unumwan. Ese afanni itan ngawan an epwe ani an criminals mano won ewe irapenges. Nge met ewe focus won? Ewe pwapwa en nom unumwan. Menni pwapwa en nom unumwan. John sopwun 14 a erenikich, mwirin ai upwe feino o amonnata neniemi, upwe pwan niwinsefanito o angei kemi. Pwe oupwe nonnom rei, pwe ia ngang upwe nonnom ia, ami oupwe pwan nonnom ia. Anon Paulus, pun pwisin ach Samon epwe feitiw me nang fan mwenien mi nouemong, fan mwenien ewe Samonun chon nang, pwan fan pun noun Kot repwa. Iwe chokkewe ra fen mano non ar nuku Kraist repwe akkom ne manausefata. Mwirin kich ekkewe mi chuen manau, ngeni ena fansoun sipwe etekiata ika sipwe aseta o chufengen me ir non kuchu, pwe sipwe churi ach Samon non nengin asepwan. Ina ewe pwapwa Kot e focus won, pwapwan ami oupwene chusefan fengen. Pwapwan an epwene churuk non asepwan nupwen kopwene chaketa ren non asepwan. Ina met Jises e focus won. Iwe ika kich sipwan nenneta ren Jises, ika kich sipwan chechemeni an Jises mokutukut, sipwe pwan tongeni focus won ena mokutukut, ena poraus usun an Jises a witiwiti kich en me ngang. Epwene ia, ifa me aukararan apwapwan ei fansoun. Apwapwa ngeni ir ekkewe ra monneta, nge anoninen ngeni ir ekkewe rese. Saingon sia chechemeni porausen Peter. Nupwen i me chienan kewe ra su seni Jises won fonu, ra seresu won war ewe pwot. Iwe nepwin Jises a torireto won sat. Non monumon Jises a fetan won sat. Iwe nupwen ra kuna, ra sineni. Iwe Petrus a tingorei Jises, o a chechemeni, pun epwe mut ngeni an epwe tou won ewe sat, iwe epwe fetaniti Jises. Iwe Jises a era, feito. Mwirin pukepin a erenikich pun atewe a tou, a fetan won sat, iwe nge nupwen a kuna ekkewe no pwe ra wesewesen watte, a wor nuokus non manauan. Iwe mwirin Petrus a kok. Non an a kokkotiw, ien an ewe iotek, Samon, amanauaei, ina chok. En me ngang sipwe tongeni ani ei iotek. En me ngang sipwe tongeni ani pwan ewe iotek. Jises, ina chok. Jises i mi sinei ach osupwang, Jises i mi sinei ach osukosuk. Mwitir chok Jises a tori Petrus, a mochen poun. Sipwe chechemeni, Jises mi toau nupwen Petrus a fetaniti. Nge nupwen Petrus a chok, Samon, amanauaei, Jises a uta unukun. En me ngang, ikkei ekkei sokkun mokutukut, sokkun apochokun, sokkun encouragement sipwe tongeni sipwe ani seni non pukepin, seni ach sipwe nenneta Jises, sipwe tingorei an epwe anisikich. Kinisou ngeni Kot ren an poraus. Kinisou ren noun pukepin. Nupwen sipwe ifa, nenneta ren Jises, sipwe pwan tongeni chechemeni pun i, Kot a ngenikich an we tong. Iwe a erenikich pun ewe perfect love a tongeni epwe asueno ewe mokutukutun niw ika angangen niw. Ach sipwe niweiti, ach sipwe pireireti, ach sipwe noninen asini, noninen ina pwan eu tappin niw. Ina wewen a fokkun, fokkun auchea sipwe nennenong non ei pukepin, mwirin sa nennefetan, mwirin sa nenneta ren Kot. Pwe sipwe tongeni ani an Peter ei iotek, Samon, amanauaei, Samon, anisiei. Non ekkei ran, chommong, chommong osukosuk non famini. Non ekkewe chok, ifa, ekkewe chok maram, masouen ai famini usun mi chok tori fat ni. Iwe, chommong, ifa, sap chommong, watte, watte eirek, watte noninen, watte depression, ren mokutukutun ei samau. Nge met a namot sipwe focus, sisap focus asan, nge sipwe focus, o fan, nge sipwe focus asan. Ia we a feito me ia ach aninnis. Ion me neich e mochen epwe ani an Petrus ei iotek, Samon amanauaei. Ie pwan me neich e mochen epwe asefosefani nefinan me Kraist. Kinisou ngeni Kot ren anon mi manaman mi pochokun. Sipwe iotek. Samach Kot won nang, ka kuna ekkewe pou ra seikeketa, en kopwe sopwei, apochokuna emon me emon am, masouan non ei, ifa, mwichefen, ekkei a mak fengen tori ekkei repwe pwan fitikem won noum we mecha. Kinisou Kot ren anom, kinisou ren am asarama me iten ka mochen am aipwe rong. Tungor faniten am osukosuk meinisin, faniten am kei famini. Sopwei am nonnom rem. Nge akkaewin, sopwei am ngenikem am na tong. Pun aipwe aea am na tong ne eniwini, eniwini ngonuk ne tongok. Mwirin aua tong, pwan aea ne tongei fengeni nefinem am kei, non am famini, nukun am famini, non am mwichefen, tori chiechiem meinisin. Ekkei meinisin sia tungor ngonuk, ach Samon Jises Kraist, sia kinisou, sia mwareituk ren om ponueni. Non iten Jises mi pochokun non nang fan nang won fonufan, fan fonufan, sia tungor. Amen. Amen. Amen.